Pawtdawna Thu, bung 37. A thupi: Thuthung thingkuang siamna. Chang 1. Bezalel in thingkithing in thingkuang a siam a, a dung lam tong ni leh a kim, a vai lam tong khat leh a kim a lian ahi. A sândan chu tong khat leh a kim ma ahi. Chang 2. A sung lam leh a paw lam sana thiang tui a luankhum a, sana thiang in a geikawl le a siam a. Chang 3. A keng pali ah bul chiat dingin sana bil pali a siam a, a sik lang khat ah bil pani, a sik lang khat lam ah a bil pani ma um dingin a siam a. Chang 4. Thingkithing zawl a zawnna ding le a siam a, zia zawlte chu sana tui a luankhum a. Chang 5. A zawnna molte chu thingkuang pang ah, a bil sung ah chun a thunlût a, thingkuang zawnna ahi ngal hi. Chang 6. Zangaina chutpha le sana thiang in a siam a, a dung lam tong ni leh a kim, a vai lam tong khat leh a kim in a siam hi. Chang 7. Chuleh, sana ah kisêk cherub pani le a siam a, ziate ni chu zangaina chutpha monglang tuak ah um dingin a siam a. Chang 8. A monglang khat lam ah cherub khat, a monglang khat lam ah cherub khat ma, zangaina chutpha tawh sa khat ah kimat dingin a monglang tuak ah um ding cherubte chu a siam hi. Chang 9. Cherubte chun zangaina chutpha lia dingin a chung in a thau a zak gêl un, cherubte chu ki-âng ngat tua in, zangaina chutpha chu a mai lam uh a ngat gêl ui. Thupi: Vaithum koina dawkan. Chang 10. Ama'n thingkithing in dawkan pakhat le a siam a, a dung lam chu tong ni, a vai lam tong khat, a sândan tong khat leh a kim. Chang 11. Sana thiang a luankhum a, a geikawl dingin sana thiang le a bawl a. Chang 12. Chuleh, a geikawl khutpêk ti a lian a siam a, zia geizul ah chun sana geikawl le a siam nalai hi. Chang 13. Zia â ding ah chun sana kol pali le a sung a, zia a kolte chu a ning chiat ah, a keng palite ah chun a bul chiat a. Chang 14. Dawkan zawnna ding molte, kithunna kolte chu a geizul chin in a siam a. Chang 15. Dawkan zawnna ding mol chu thingkithing, sana tui kiluankhum ahi. Chang 16. Chun, zia dawkan chung ah matchâk ding zosia, gimtui hâlna ding kuang leh kuangkûmte, dawnchi thillatte, sunthâkna ding belbu leh uain tholte chule sana thiang ngen in a siam a. Thupi: Thaumei tunna. Chang 17. Thaumei tunna ding le sana thiang in a siam a, a ngulpi leh a tunna ding bâk ka hiangte chu sêkthaw ngen ahi. A note, a pâkbawmte, a pâkzamte chu a leng ua kimat ahiu a. Chang 18. A ngulpi ah kipat chun a bâk hiang paguk, a sik lang khat lam ah thaumei tunna ding bâk ka pathum, a sik lang khat lam ah chun thaumei tunna ding bâk ka pathum ma a zamdok a. Chang 19. A ngulpi ah kipat hung kadok thaumei tunna pagukte chiat ah um ding ah chun, ka khat ah um dingin vaisuaklu pâk gual ah no pathum, a pâkbawm leh a pâkzamte um chiat dingin a siam a. Chang 20. Thaumei tunna ngulpi ah chun no pali, vaisuaklu pâk, a pâkbawm leh a pâkzamte le a siam a. Chang 21. Thaumei tunna bâk ka paguk, a ka zamdok tuak nite nuai chiat ah chun pâkbawm khat zel a um a. Chang 22. A pâkbawm leh a ka hiangte chu kibang chiat, a leng ua sana thiang kisêk ngen a hiu a. A thaumei ding pasagite leh, a chaichete leh, a meivâm kholna ding kuangte pum in, a leng in sana thiang ngen in a siam a. Zia thaumei tunna ding leh a matchâk zosiate siamna ding ah chun, sana thiangtho talent khat a mang hi. Thupi: Gimtui hâlna maichâm. Gimtui hâlna ding maichâm thingkithing in a siam a, a dung lam tong khat, a vai lam tong khat ma ahi. A ning pali nei, a sândan chu tong ni ahi. A ningbawkte chu tawh sa khat ahi. A chung sip leh a pang kîmvêl leh a ningbawkte chule sana thiang tui a luankhum suak a, chuleh, a gei kîmvêl ah chun sana geikawl tuam a bawl a. Chuleh, a geikawl nuai tak ah a ningte gêl ah um dingin a kol pani a siam a, ziate ni chu a sikte gêl ah, a ning gêl chung ah chun a bul a; zia chu a zawnna mol kithunna ding chu ahi. Chun, a zawnna mol dingin thingkithing zawl a siam a, zia chu sana tui a luankhum hi. Thupi: Kinu ding sathau leh sathau gimtuite. Chang 29. Chuleh, gimtui siamte'n a bawl gual un, sathau thiangtho kinu ding chi tawh, gimtui thiangtho ding chule a bawl hi. Pawtdawna Thu, bung 38. A thupi: Hâlmang thillatna maichâm. Chang 1. Ama chun thing githing ma in hâlmang thillatna ding maichâm le a siam a, tong nga sau leh tong nga lian ahi, ning li nei leh tong thum ah sâng ahi. Chang 2. A ning li a um chiat dingin a ningbawkte a siam a, a ningbawkte chule sa khat ngen ah siam ahi; ziate chu sum-eng tui a luankhum hi. Chang 3. Maichâm ah matchâk ding um leh bêl zosia, bêlte, vutluate, tuikuangte, sa sutna ding thîk hai khawkate leh khângbêlte haw chule a siam a, zia matchâk zosiate hi sum-eng ngen ah siam ahi. Chang 4. Maichâm â dingin sum-eng len, maichâm kimkhat nuai lam tuam dingin a siam a. Chang 5. A jawnna molte thunna dingin sum-eng len ning li ah bul dingin a kol pali le a siam a. Chang 6. A jawnna ding molte chu thing githing ngen a siam a, zia chu sum-eng tui a luankhum a. Chang 7. Chuleh, zia molte chu a jawnna dingin maichâm ning li a kol umte sung ah chun a thun a, maichâm chu thingpêk kikilkhawm, a sunghawm ah kisiam ahi. Thupi: Sum-eng thingkuang chu. Chang 8. Chuleh, sum-eng thingkuang le a keng sum-eng tawh biakbûk kotbul ah numeite nasepna mun ah lim-et kiang ah um ding chule a siam a. Thupi: Biakbûk huang siamna. Chang 9. Chuleh, biakbûk huang a siam a, a sim lam pang dai ah puanjâk dingin puan malngat, thuksa kisiam tong 100 a sau a siam a. Chang 10. A khuam 20 leh a kitunna ding ah kikhuak 20te chu sum-eng ngen ah kisiam ahi'n, a khuam ah puanjâk bâtna ding kuaikate leh a kaidennate chu dangka thîk ngen ah kisiam ahi. Chang 11. A mal lam pang dai ah puanjâk ding chu tong 100 ah sau ahi. A khuam 20 leh a kitunna ding ah kikhuak 20te chu sum-eng ngen ah kisiam ahi. A khuam a puanzâk kibâtna dingin kuaikate leh a kaidennate chu dangka thîk ngen ah kisiam ahi. Chang 12. A tum lam pang dai ah puanzâk ding chule tong 50 sau ahi'n, a khuam 10 tawh a kitunna ding ah kikhuak 10te chu sum-eng ngen ah kisiam ahi. A khuam ah puanzâk bâtna ding kuaikate leh a kaidennate chu dangka thîk ngen ah kisiam ahi. Chang 13. A mai lam sua lam pang chu tong 50 ahi. Chang 14. Kotkhâk langkhat lam ah puanzâk ding chu tong 15, khuam pathum tawh a kitunna ding ah kikhuak pathum tawh ahi. Chang 15. Kotkhâk langkhat lam ah puanzâk ding chule zia gual ma chu ahi. A kotkhâk lang tuak gel ah zâk ding ah chun puanzâk tong 15, a khuam ding pathum tawh a kitunna ding ua kikhuak pathum gel ah bawl ding ahi. Chang 16. A huang umna puanzâk zosia chu puan malngat, thuksa ngen leh, Chang 17. A khuam kitunna ding ah kikhuakte chu sum-eng ngen ahi'n, a khuam ah puanzâk bâtna ding kuaikate leh a kaidennate chu dangka thîk ngen ah siam ahi'n, a khuam lubawkte chule dangka tui ah luan ahi. A huang sung umna khuam zosia matdenna chule dangka thîk ah siam ahi. Chang 18. Biakbûk huang sung lûtna ding kotkhâk ah puanzâk ding chu khut thiam tak ah pin a kikhui, a dum, a sandup leh a sandângte ah siam ahi. Chang 19. A khuamte chu pali ahi'n, a kitunna ding ah kikhuakte chule sum-eng ngen ahi. A puanzâk bâtna ding ah kuaikate chu dangka thîk ngen ahi'n, a khuam ah lubawk kisiamte leh a kaidenna ding ah kisiamte chu dangka thîk ngen ah kisiam ahi. Chang 20. Biakbûk leh a huang sung umna zosia henna chu sum-eng ngen ah kisiam ahi. Thupi: Biakbûk siamna ding ah matchâkte. Chang 21. Ziate hi Mosi thupiak dungzui ah, thiampu Aron chapa Ithamar mapuina nuai ah Levi chate'n biakbûk a bawl uh, teptena leh thuthung suangpêk a koina ding siamna a matchâk zosiau a tiam dan uh chu ahi. Chang 22. Bezalel, Uri chapa, Hur chapa, Juda nam a mi chun Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak zosia chu a bawl suak kei a. Ama chu Oholiab, Ahisamak chapa, Dan nam a mi, suangsunpa, mi khut thiam, puan malngat, a dum, a sandup leh a sandâng leh puan malngat chitin, jembawlpa chunle a kithuapi a. Mun thiangtho â ding ah a poimawna zosia bawlna ding ah sana kimang zosia, mipite hung piakkhawm kimang cheng chu talent 29 tawh, mun thiangtho tena dan dungzui ah sekel 730 ahi. Mipi lak ah kisimkhawm zosiate dangka thîk hun piakkhawm kimang zo cheng chu talent 100 tawh, mun thiangtho a tena dungzui ah sekel 1775 ahi. Kum 20 ah kipat a chung lam, mitin kisimna pang zosia chu 603550te chu mun thiangtho ah sekel a piak sek gual ua tiam in: beka khat chiat, Zia beka khat chu sekel kim khat tawh kibang ahi, pia tawhbang ahiu. Chang 27. Zia lak ah dangka thîk talent 100 chu mun thiangtho khuam kitunna ding ah kikhuak ding leh a puanzâkna khuam kitunna ding ah kikhuakte tunna ding chun a kimang zo a; khuam kitunna ding ah kikhuak 100 â ding ah chun talent 100 a kimang zo a, talent khat chiat in a kikhuak pakhat siam ahi. Chang 28. Sekel 1775 ah chun a khuam a kuai kate, a khuam lubawkte, sana tui luan khumna ding leh a khuam kaimatna ding jawlte siamna'n le a mang a. Chang 29. Chuleh, sum-eng hung kipekhawm zosia chu talent 70 leh sekel 2400 ahi'n. Chang 30. Ziate chun biakbûk kotkhâk kituana zosia leh sum-eng ah kisiam maichâm leh sum-eng len leh maichâm matchâk ding um le bêl zosia tawh. Chang 31. A huang umna kisuktuana zosia, a huang kotkhâk kituanate, biakbûk henna ding ah kikhente zosia tawh, a huang umna kihenna ding ah kikhen zosia chule a siam hi. Pawtdawna Thu, bung 39. A thupi: Thiampute kithuamna ding puan. Chang 1. Chuleh, patdum, a sandup leh a sandângte mang in, mun thiangtho ah thiampu nasêmte kivanna ding ah mêlpha thei pen in a siam a. Aron â dingin zia gual kivanna thiangtho chule a siam a, Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual ah khan a bawl a. Chang 2. Ama chun thiampu sana puanâkchual chu patngât thuksa, a dum, a sandup leh a sandângte mang in a siam a. Chang 3. Sana pêk pa dikdek in a sêk a, patngât thuksa, a dum, a sandup leh a sandângte khut thiam tak in a bawl a. Chang 4. A liangko ah puanâkchual kuana ding dâlbak tawhbang siam in, a geite gel ah suitua dingin a bawl a. Chang 5. Zia puanâkchual kawnggâk ding ah chun puan malngat, thiam nêl tak in a ga, a puanâkchual chu tawh kibang ma ma, sana ah kisiam a dum, a sandup leh a sandângte a kibawl ngen ahi. Zia haw zosia chu Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual chiat ah khan a bawl a. Chang 6. Chun, sana pumphial ah onik suang umte jêmna jamkual vêl kikâl ate chun Israel chate min dungzui chiat in, min namna gual in a zik a. Chang 7. Israel chate min hetzingna hi dingin zia suang haw chu puanâkchual liangko chung ah chun a koi a, Mosi kiang ah Lalpa'n thu a la piak dungzui tak in a bawl hi. Thupi: Thiampu awmphaw siamna. Chang 8. Chun, awmphaw chule thiampu puanâkchual kisiam dan gual tho ah khan, mi khut thiam tak in a bawl gual in, sana in, patngât thuksa, a dum, a sandup leh a sandângte'n a siam a. Chang 9. Zia chu ning li nei ahi'n, awmphaw chu thuani ah kisiam ahi. I thep phat leh a dung lam chu khâp khat, a vai lam le khâp khat ma ahi. Chang 10. Zia chun suang man tamte chu tian li'n a tiang ua, a tian masapen ah chun carnelian, chrysolite leh emerald suangte a hiu a. Chang 11. A tian nina chun turquoise, sapphire leh moonstone suangte a hiu a. Chang 12. A tian thumna chun jacinth, agate leh amethyst suangte a hiu a. Chang 13. A tian lina chun beril, onik leh jasper suangte a hiu a, amau chu min namna kizem mawi gual chiat ah bawl ahi. Chang 14. Suang mantamte chu Israel chate min tawh kituak in, 12 a min uh dungzui in bawl ahi. Min namna gual in a nam uh 12te min chiat chu sut ahi. Chang 15. Awmphaw chung ah chun sana thiangtho in pumphial a siam un, khauhual gual in a hek lom un. Chang 16. Chuleh, sana pumphial pani tawh sana kol pani ma a siam un, zia a kolte chu awmphaw chung lam ningte gel ah chun a tuau a. Chang 17. Awmphaw ningte gel ah kol pani sung ah chun sana pumphial pani chu a thunlût un. Chang 18. Pumphial panite monglang khat chu sana pumphial panite chu tawh a zop mat un, ziate chu thiampu puan âkchual âng lam ah dâlbak sung ah chun a thunlût un. Chang 19. Sana bil pani le a siam un, ziate ni chu awmphaw ningte gel ah puan âkchual sung lam geichin ah chun a tua uh hi. Chang 20. Sana bil pani a siam un, ziate ni chu dâlbak kuana malam nuai lam geichin ah puan âkchual kawnggâk chungchin ah chun a tua kit un. Chang 21. Zia awmphaw a kolte ni ah chun puan âkchual bilte ni chu khauhual dum in a khit den un. Chutichun, zia puan âkchual kawnggâk chung ah chun a um den theina ding leh awmphaw chule puan âkchual ah kipat chu a kitoldaw theilona dingin Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual in a bawl hi. Thupi: Thiampu kithuamna ding siamna. Chang 22. Chun, thiampu puan âkchual pat dum ngen ah kigat in a siam a. Chang 23. A puan âkchual âng lai tak chu puan âk ban bei âng kêk gual in a bawl a, a kêk thenlona dingin a kim a. Chang 24. A puan âkchual monglam ah chun theibuphai ga mûk pal gual in, pat ngat thuksa, a dum, a sandup leh a sandângte ngen in a siam hi. Chang 25. A puan mong gei zual ah theibuphai ga lim umna kikâl ah chun sana telneng a kîmvêl in a koi hi. Chang 26. Telneng pakhat tawh theibuphai ga khat chiat kikâl hel in, biakbûk ah hona nasepna ding puan âkchual gei kîmvêl ah chun a bawl a, Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual ah khan a bawl tau a. Chang 27. Chun, Aron tawh a cha pawsalte â ding puan âk le puan malngat kigat in a bawl un. Chang 28. Puan malngat tak ah kisiam thiampu lukhuk ding, puan malngat tak ah kisiam dialkop ding, puan malngat thuksa ah kisiam tawka nuai dingte le a siam un. Chang 29. Puan malngat thuksa, a dum, a sandup leh a sandângte mang ah puan jêm pha tak ah kikhuithaw kawnggâk ding le Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual ah khan a bawl un. Chang 30. Chuleh, lukhuk thiangtho â ding ah sana thiang ah kibawl pêk khat a siam a, a pêk ah chun min namna gual ah lekha nal tak ah Lalpa â ding ah thiangtho kizik le a um a. Chang 31. Thiampu lukhuk chung lam ah kândenna dingin pat khau dum khat in a khit ua, Mosi kiang ah Lalpa'n thu a la piak gual ngei in a bawl hi. Thupi: Bawl ding zosia siamzawna. Chang 32. Sum-eng gual ah chun kikhopna biakbûk bawlna zosia chu Thupi: Bawl ding zosia siamzawna. Chang 32. Zia gual ah chun kikhopna biakbûk bawlna zosia chu zaw thian a hung hi ta'n, Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak dungzui tak in Israelte'n a bawl tau a. Chang 33. Ziaphatchun, Mosi kiang in a biakbûk bawl uh, a puanbûk leh a matchâk um le bêl zosia, a kuaikate, a khuam kilemkhawmte, a jawlte, a khuampite leh a kibulna ding ah kikhuakte tawh, Chang 34. a chungkhu ding ah belamchal vun kidianipte leh, a kikhuna ding ah savun kisiamte leh a puanjâkte, Chang 35. thuthunna thingkuang zawnna ding molte, jangaina chutpha, Chang 36. dawkan leh van matchâk zosiate umpi zing vaithum, Chang 37, thaumei tunna thiangtho ah kikoi thaumeite, a van matchâk zosiate, a tui ding ah thau, Chang 38, sana mâichâm kinuchi sathau, gimtuite, biakbûk kotkhâk ah puanjâkte tawh, Chang 39, sum-eng mâichâm leh a sum-eng lente, a zawnna molte leh a van matchâk zosiate, tuikuangpi tawh a tunna pum in, Chang 40, a huang umna puanjâk, a khuamte, a tunna ding ah kikhuakte, a henna ding ah kikhente pum in, chuleh kikhopna biakbûk nasep thilbawlna kimang um le bêl zosiate tawh, Chang 41, mun thiangtho ah nasepna ding ah kivanna a mêlpha thei pen ah kibawlte, thiampu Aron kivanna ding leh thiampu nasêm ding ah a chapate kivanna dingte tawh pum in a hun pawkhawm un. Chang 42, Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual chet in Israelte'n bawl ding zosia chu a bawl zo tau a. Chang 43, Lalpa'n thu a piak gual chet in bawl ding zosia chu a bawl zo tau hi ti Mosi'n a mu phat in a maljawl tai. Pawtdawna Thu, bung 40. A thupi: Biakbûk sak zawna leh thiansuana. Chang 1, Mosi kiang ah Lalpa chun, Chang 2, tha masa pen, a ni masa pen ah chun kikhopna biakbûk chu la tundaw ding ahi. Chang 3, Thuthunna thingkuang chu In sung ah koilût inla tin, thingkuang khu ding puanjâk chule la jâk ding ahi. Chang 4, Dawkan chu a sung ah a umna ding dik tak ah chun koi inla tin, thaumei tunna chule a sung in la lût inla tin, a thaumeite chu la det ding ahi. Chang 5, Gimtui hâlna ding sana mâichâm chu thuthung thingkuang ma-âng jawn tak ah chun koi inla, chuleh biakbûk kot ah puanjâk ding chule la jâk ding ahi. Chang 6, Hâlmang kithoina mâichâm chu kikhopna biakbûk puan in kotkhâk ma-âng ah chun koi inla, Chang 7, thingkuang chu kikhopna biakbûk tawh mâichâm kikâl ah chun koi inla, tui sung in. Chang 8, A huang umna dai a kîmvêl in bawl inla, a kotpi lûtna a puanjâk ding chu khaidok in. Chang 9, Ziaphat chuleh, sathau la inla, biakbûk tawh a sung ah um zosia chu sathau nu in; biakbûk tawh a matchâk zosia chu hi thiangtho in; tichun a thiangtho hung hi ta'n a. Chang 10, Hâlmang kithoina mâichâm chule matchâk zosiate chu tawh sathau nu inla, maichâm chu a thiangtho pen a hung hi theina dingin la hi thiangtho ding ahi. Chang 11, Tuikuang chule a kengte chu tawh sathau nu inla, la hi thiangtho ding ahi. Chang 12, Zia zaw chuleh, Aron tawh a chapate chu kikhopna biakbûk kotbul ah chun hun pui inla, amau chu tui in la sil ding ahi. Chang 13, Aron chu a kithuamna ding thiangtho in thuam inla, sathau nu inla, la hi thiangtho ding ahi, kei â ding ah thiampuna ei sep piak theina dingin. Chang 14, A chapate chule hun pui inla tin, a puan âkchualteu ah chun la thuam ding ahi. Chang 15. A pau Aron sathau la nu gual ah khan, amau chule la nu ding ahi; amau inle ka thiampuna ei sep piak theina ding un. Amau sathau nu ahinau chu a suan zosiau kumtuang thiampu hina ding ah sathau nuna ahi ziak in, ti in. Chang 16. Lalpa'n a kiang ah thu a piak dungzui in Mosi'n a bawl tai. Chang 17. A kum nina, tha masa pen, zia tha a ni masa pen ni chun biakbûk chu tundaw in a hung um tai. Chang 18. Mosi'n biakbûk chu a hun tungdok ta'n, a khuam kituana dingte chu a phut ah; zia chun a khuamte a bul ah, a jawlte a thun ah, a khuamte chu a tung ding tai. Chang 19. Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak dungzui in puanbûk chu biakbûk chung ah chun a jâk ah, a puanbûk khuna chu a chung in a koi tai. Chang 20. Thuthung zikna suangte chu a la'n, thuthung thingkuang sung ah chun a koi ah, thuthung thingkuang jawnna ding molte chule a thun ah, jangaina chutpha le a chung in a koi a. Chang 21. Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak dungzui in thuthung thingkuang chu biakbûk sung ah chun a pawlût ah, a lia dingin puan a jâk ah, thuthung koina thingkuang chu a khu hi. Chang 22. Dawkan chu kikhopna biakbûk sung ah, biakbûk mal lam kai ah, puanjâk pawlam ah chun a koilût a. Chang 23. Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual tak in Lalpa âng ah dawkan chung ah chun vaithumte chu a um ding gual tak in a koi a. Chang 24. Thaumei tunna chu kikhopna biakbûk sung ah, biakbûk sim lam kai ah, dawkan mai jawn tak ah chun a koi a. Chang 25. Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual in Lalpa âng ah chun thaumeite chu a de ta'n. Chang 26. Sana maichâm chu kikhopna biakbûk sung ah, puanjâk pawlam ah chun a koi a. Chang 27. Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual in a chung ah chun gimtui a hâl tai. Chang 28. Biakbûk kotkhâk ah jâk ding puanjâk chule a jâk ta'n. Chang 29. Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual in hâlmang thillatna maichâm chu kikhopna biakbûk kotbul ah chun a koi a; a chung in hâlmang thillat leh thaiga thillatte chu a hâl tai. Chang 30. Tuikuang chule kikhopna biakbûk tawh maichâm kikâl ah chun a koi a, kisilna dingin tui a koi a. Chang 31. Zia tak ah tui chun Mosi tawh, Aron tawh, a chapate'n a khut leh kengteu chu a sil un. Chang 32. Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak dungzui in kikhopna biakbûk sung ah a lût ua, maichâm a nai phat sin ua leh a kisil sek ui. Chang 33. Biakbûk leh maichâm kîmvêl ah chun a huang ding a bawl a, a huang ah lûtna ding kot ah chun puan a jâk a; tichun, Mosi'n bawl ding zosia chu a bawl zo suak tai. Thupi: Biakbûk chung ah Lalpa lopina sûmpi. Chang 34. Zia zaw chun, kikhopna biakbûk chu sûmpi'n a hun khu ta'n; tichun, Lalpa lopina chun biakbûk chu a hun lua dim tai. Chang 35. Sûmpi in a chup zing ziak leh Lalpa lopina'n biakbûk chu a lua dim zing ziak in, Mosi chu kikhopna In sung in a lût thei ta puai. Chang 36. Biakbûk chung zawn ah sûmpi chu lâkto ah a hung um phat leh, Israelte'n a khualzinnau malam zuan in a kipandok kit sek ui. Chang 37. Ahi'nla, sûmpi chu lâkto ah a um masangsia chu kichawnlo in a um den mai sek ui. Chang 38. Biakbûk chung ah Lalpa, sûn a sûmpi leh jan a meikuang ah um zing chu Israel chate zosia'n a khualzin sung siau a mu zing ui. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.